Baik. Maju, Kang, maju, Kang. Boleh, Mek. Kita mengikuti. Keren tahu. Nggo leng apa ite? Asik kataken bakon. Nggo leng apa ite? Hai. Apa? Ga, ga, ga. Ata dong. Ata dong, jerat panitia. Pas, pas, pas. Musik apa, hoi, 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 musik apa, hoi? Masalah kok. Oba, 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 oba. Neka awe, neka awe. Kalau keliru lepas.